Ole dadi nggu, takalo na ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wewewa. Toma tatarenge po ne lina Morida Mori Yesu Kristu, minda kata menengi tuluk kata awana nyawa matua kata waige sambayang da. Minda kata sambayang. Ala Ama ma ane'ena sorga dana. Mori ma Mori Yesu Kristu. Pamalangi lang takka wo Ama. Ma poda bagoe manowara mu tinu tole kama. Enga nyange bo kodo gulu karawa ma Ama. Mono enga nyange bo tipa tenda ma we. Ngara kuwa na prai bokala. Prai na nyau bokala. A enga nyange a pangado ma we ate waima. O Ama, ne ma pakako we ne na kalo katole kama li'i manowara mu. Nyawe ngo mena ina prai kadekra ma pakako we ne na tole kama. Ina ko Ama ne bina ne nggai kama tada mono kama rengena we li'i manowara mu na luglima. Ya ko ma manakata manei lo Ama, nggai kama pandege mono kama puisi Ama pama kako we ne li'i manowara mu tinu tole kama. O Ama, wo opi padi ngara kuwa na sala bokala ma. Ngarna armane mu, o Yesu Kristu, tagu lisu tagu kou kama pama peneka sambayang ma. Amin. Ole dadi nggu, lina Morida parengenda ne lodo, tadeke waige wali buku Renungan Wasiat, ne katowa na we, lumbu ina we: Dengo takka douna mboto. Tadeke waige walina kitab Daniel, kawuku aka-3 na, mata aka kambulu juwana dukini na mata aka-30 na. Takka pakanando ne lodo, na mata a 30. Lumbu na we lina Morida: Na toko na yandi mboto a eka nggai barada Sadrak, Mesak mono Abednego ne'e tana Babel. Ole dadi nggu pamanowara na Morida Mori Yesu Kristu. Dengo takka douna mboto. Hina we ba panewe doukonge ne iya pelem ne'e tana bali binu, tana Hong Kong, dou 2021. Apa etanda we, ba wali na nda mangu apa-apana mono inda garaki, dia na we pa torona mboto. Ne pelem papa eta nda, na pa eta nge tubana na iya ata a ngarna So Wai Wai ina ngarna. Na wara ata na, dana bonu kuat nge touna. Wa'i da wa'i na wine tuba touna. Takka na dadi we, ba na deku na iya papatandina. Mono na kole na katipa, katipa ndoka. Ne papatandina atuba ida ata adadi dangena kuwa na touna. Ne bana kole na katipa ndoka na So Wai Wai, oro wa'i domo kainge manowara awali barna inana. Mono na inana, ba enga nyange bana kondo iruwa. Ole dadi nggu pamanowara na Morida Mori Yesu Kristu. Ne tuba da Sadrak, Mesak mono Abednego, patanda mono pa eta nda wali kitab Daniel kawuku aka-3 na, na panggalpa kaige ne tuba tole kana na oda So Wai Wai. Hida atouda ata ole na Daniel, hida bana pateki ata ndengo, nda mangu apa-apana mono inda garakidi. Takka na manoto we tole kada, mono enga nyandi papara nomba kalairo mbarna Mori. Oro na ba enga nyandi ba ndutu bangu na ba sambaya, mono ba bara nomba Mori, pangga ngene li'i paretana na toko. Kandai kana ata, a bara nomba Mori, kana tito bangu na toko, parenge nyawe, ka tau ndi sala, lendege. Panendi patai api dana. Ne nyawe li'i pareta na toko Nebukadnesar. Taka na Mori na koro golu ka rawi. Nyawe kanda mate ki oro wengara api. Mala na kabaleka we, ba na pakole na mboto wali mbara na toko Nebukadnesar. Lapata lende gene a marawi mbara da, ka pamboto na ngara na Mori boro bala. Mono diya na we, ndai tomo ba na ambani ndi, mono a tau ndi sala. Ba bara nomba Mori. Mala Sadrak, Mesak, mono Abednego, na makeke tandewa na ba douna mboto, oro na ba enga nyandi ba kalairo mbara na Mori. Ole dadi gu, ne tuba toleka da Sadrak, Mesak, mono Abednego, tuda we. Papiwa na Mori, ba na bongge, lara ne mila ndengo a'e kanggaina. Papoda na ba na kabali we, ba douna mboto. Kabaleka na we, toleka ba na nduwa we, mbara na ata a ndengo, paparada ka, mono a tuba ba tau sala, na dadi we, ba na nduwa we toleka na douna mboto, mono ne toleka pamanowara na Mori, ka pamaringi kaiwa ole ata. Pamboto na we Mori. Amin. Mida kata sambaya. Pamalangi lamu takau, o ala Ama ma a ne'e na surga dana. Mala ma poda ba nge manowara mu tilu toleka ma. Lu kacaki Ama, ma tada, mono ma renge banggo we li'i manowara mu. Palai rewa ma, ba pakaku ene ina, toleka pe aka luwa maka. O ala Ama ma ne surga dana. Li'i manowara mu, apa nunga maka. Ganu gene ba pakaku ene toleka ma. Ne yami ata mila ndengo. Nda mangu apa-apa, nda ngaraki ma. Taka ba enga nyange ba ma bara nomba Mori. Ba enga nyange ba ma kalairo. Laka pi pongku pona rade tilu toleka ma. Diya ne ba yu Ama, a yama mboto. Yu Ama, nowara ma. O ala Ama ma ne surga dana, Ama toro ko ge mboto. Mono ba na nduwa ko ene mbara ma. Nda oro pisiki ma we. Taka manowara a wali mbara ma. Li'i manowara mu Ama. Tale ko mate dana ma iya buata, iya buata. Gai ka ma rai ka deka rage. Mono kam kusi Ama, ma pakaku ena toleka ma. Lima ke sambaya ma Ama, uwa upi ma di ngara kuwa na sala bokala. Oro ngara na ana mane mu Mori Yesu Kristu. Lisu tagi tukom. Ama, kane ke sambaya. Amin. Ora na digu, duka kina de li'i na Mori da parenge da ne lodo, nda bula kangke like we, subscribe we, mono ma paratung ke mbara na ole da wadeka, ne bata paratung ke, ole kai mbara na bata tala range ne na li'i mano na Mori da. Maringina.